Ayer tuve un sueño lúcido. Un sueño lúcido en náhuatl. San nitlaixtia, san nitlalnamiki, seki ixkopinalme. Niisa tepetl ipan. Nitlachia tlamanali wan momostli, ipampa totepeyo. Impampa tlaltikpaktli teotlaltsin. Impampa weweyi teoilwikatsin. Nechmautia in ixmanilistli. Tlen manitiuh tlawistlampa. Xochime kueponin nowian. Yehwan nechyewalowan. Ika inawiyaliswan. Ika intlapalyo. Axkan nipewa nikitas kali. Itla kalsoli. Kanin katen chaneke? Itla kali moitan yankuik. Itla xiuhkayo kali. Kinikuak niknamiki se kuauhpanohtli. Tlen nechwika se altepetl. Tlen kimpia wiyak ohme. Kampa chantin tetsawitlaka. Tlen yehwan amo tlahtoan. Tlen amo nechitan. Nitlachia in atoyatl tlen pano tlahkoyan in altepetl. Noixtololowan nehnemin aixko. Axkan niyetok san seka tiankistli. Nipano iixpantsinko. Nikitatiuh kuentli onoke kalixpan. Wan okachi miak. Nikita machiwaltepetl. Nowian. Niyas nikamapowati se tlanawatilistli, wan amo nikahsikamati yehwatl. Kinikuak okse ixkali nechnotsa. Wan ninehnemi ika matlatsakualampa kali. Wan ijkon wetsin tlayowalo wan nekawalistli. Axkan ninesi ipan ixtlawatl oksepa. Nepan nikita se kali. Niyas mekiompa. Ninesi inon kalixpan. Itwalko katki se ameyaltontli. Nitlachiatiuh kalijtik. Machia yemantsin, niknekiskia nimosewias nikan. Nin kalijtik nechmaka nesewilistli. Wan onechpakti okachi miak in weyi ikuitla itkuali kali. Tleka nikwelita nimotekas atlitik. Kinikuak niskalia.